الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا رسول الله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, нилъер вагӀзаялда цӀар буго «شهر له فلسفة», жиндие хӀикмат бугеб моцӀ. Гьаб нилъ жанир ругел заман ккола, хириял диналъул вацал, рохалил заман, гӀибадаталъулги Аллагьасукьа хӀинкъиялъулги заман. Аллагьас нилъее сайигъат гьабун кьураб, нилъер ракӀазеги рахӀат гьабулеб. Инсан вугоранигиха жинца цӀехолеб, кигӀан хехгойин гьал къоял арал, кигӀан хехгойин гьаб Рамадан тӀаде бачӀараб. Заманалъул поезд, гьеб кутакалда гӀажаибаб къайдалда хехго ине буго, гьелда лъалхъи лъалеб гьечӀо, станциялда эб чӀолеб гьечӀо лахӀзаталъ. Гьеб буго къадги къасиги чӀечӀун гьадин хӀалтӀилеб. Инсан балагьараб мехалъ, жинцаго тараб жо нахъехъ инсан балагьараб мехалъ, гьесул гӀумруялъул щун батани 20-ги, 30-ги, 50 сон, гьесда лъалеб буго жиндирго арал сордалги къоялги, жинца тӀоритӀарал цоцаде жанире лъугьун, цинги цо куча гӀадаб жо лъугьун букӀин бихьулеб буго гьесда, гьаб бан абун цӀар лъезе лъалареб. Амма кинги гьеб буго, нилъеда лъалеб жо, араб заман буго гьеб, нахъе буссин жиндие гьечӀеб. Заманалда чувствовать гьабизе кутакалда гӀажаибаб жо буго заманалъул чувство, щайгурелъул гӀадамал Аллагьасда данчӀвараб мехалъ гьезда лъалеб буго, жеца дагьаб заман гурин дуниялалда бачӀиналъе. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين». Аллагьас гьикъулеб: «Нуж кигӀан мехалъила дуниялалда чӀарал?» «قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم». Гьез жаваб кьолеб буго: «Цо къоялъ яги бащдаб къоян кколила жидеда гьенир чӀарал». «فاسأل العادين», нужецила хӀисаб гьабулел чагӀазе цӀехейила, кигӀан мехалъ нуж чӀарабилан. «قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون». ХӀакъикъаталдагила нуж ритӀун кканила, гьедигӀанги дагьаб заманалъ нуж чӀечӀила, нужеца дагьаб заман гурони бачӀила. Гьеб Къуръаналъул магӀна цо дагьаб цоги такрар гьабун буго. Аллагьасул Къуръаналъ жаниб къиямасеб къоялъул хӀакъалъулъ бицун буго. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين. КӀиабилеб сур пураб мехалъ, дица мунагьал гьарулел чагӀиги тӀаде рахъин гьарураб мехалъ, хъахӀилал бералгун, يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. Гьез цоцахъе кьолила, нилъ цо дагьаб мехалъ гурин чӀечӀин абун. نحن أعلم بما يقولون. Дида лъалила гьез абулеб жо, гьезул бищун гӀакъилас абулила, нуж цо къоялъ дагьаб заманалъ гурин чӀечӀин абун. ХӀакъикъаталдаги инсан ракьалда гӀезегӀан заманалъ вукӀуна, хириял диналъул вацал, гьеб лъимер гӀолохъанлъула, гӀолохъанчи херлъула. Гьедин бугонаниги, инсан жиндирго нахъе тараб гӀумру балагьараб мехалъ, гьесда батулеб гьеб жиндирго гӀумру я авал гуреб, я ахир гуреб жо. Инсанасда лъалеб гьечӀо жиндаго лъазе тӀадаб букӀараб жо. Амма цинги Аллагьас гьесул хъвалеб буго, гьесул ракьалда букӀарабщинаб жо. Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Дица малаикзабаде амру гьабун букӀанила, нужеца гьабурабщинаб жо хъвайилан. Сон ана, гьале гьадинал къоялъ рукӀарал нилъеца гъоркьисаги гьаб хирияб Рамазан моцӀ дандчӀвай гьабулеб заман, гьалеха, хириял диналъул вацал, нилъеца цогидаб соналъул моцӀ цинги дандчӀвай гьабулеб буго. Ккол буго гьеб алжаниса мунфагӀат босилин абун нилъер заманалъул. Нилъер цинги боцӀул капитал лъун буго, гьеб заманалъан ккол босилин абун, мунфагӀат босилин абун ккол буго. Гьеб буго заман нилъее Аллагьас цинги кьураб кӀудияб сайигъат. Гьелъ нилъее цинги лъикӀаб бихьизе гьабуларо. Гьеб буго имма садикъ ва имма гӀадув. Заман буго яги гьудул, яги тушман. صديق إن انتفعت به, дуца мунфагӀат босанани, гьеб ккола дур гьудул. وإن أهلكته, дуца гьеб заман хвезабунани, гьеб ккола дур тушман. Рамазан бачӀа, нилъеца гьелъул хӀакъалъулъ гӀемер бицинаро, гъоркьараб заманалдаги бицана, лъабго-ункъо таравихӀалдаги бицана, дие жакъа бицине бокьун буго гьаниб, хириял диналъул вацал, исламалъул бугеб пикру, рухӀалдаги къаркъалалдаги гьоркьохъулхъараб, бусурбабазул цинги Рамазан моцӀалде данде ккун бугеб. ХӀакъикъаталдаги кӀал ккола чӀухӀараб гьагъаб инсанияталъул, цинги гьагъалъе тарбия кьолеб жо, гьагъалъ гьагъаб тренировать гьабулеб жо. ЦогӀаги жестокий, цинги хъачӀаб тӀабигӀат гьечӀо чехьаласа. Чехь буго нилъер чӀечӀогун гьадин даим квен тӀалаб гьабулеб. Гьединго хъачӀаб тӀабигӀат гьечӀо нилъер шагьваталса, даимго жинца кеф тӀалаб гьабулеб. Инсаниятго цо-цо битӀараб нухалъа мекъи кколеб буго, гъолъ жиндирго букӀине кколеб цинги позициялъе гӀорхъи чӀваялъе кӀвар бачӀеб мехалъ, гьагъаб кӀиябго ишал жаниб, рухӀалда жанибги, къаркъалалда жанибги. Гьаб инсанияталъул, ин бугеб гьаб инсанияталъул, цинги гьеб каравалалъул пикру гьабураб мехалъ, гьениб жаниб буго, хириял диналъул вацал, кӀиго пикру буго гьеб алжани, кӀиго философия буго. Гьеб кӀиялдаго хӀал кьуна цо жо бичӀчӀуларел, гӀантал гӀадамал тӀад кверщел гьабизе. Гьеб буго фалсафатун мадия, цо буго материальный пикру, гӀорхъолъа ун кутакалда гьаб материалалда жаниб лъугьунеб, цоги буго рухӀияб пикру буго, гӀорхъолъа ун рухӀалда жаниб лъугьунеб. Амма цинги материалалда жаниб лъугьунеб, гьениб жаниб лъугьунеб, материальный пикру жаниб лъугьунеб, гӀорхъолъун лъугьунеб жо рукӀана гьел безбожникал, коммунистал, хъанчил хӀисабалъул гӀадамал. Гьез гӀумру гьабулеб букӀана жакъа къоялъе. Гьез цинги жидерго чӀолохъ жоги биччан гьабулеб букӀана, жидерго шагьватазе гӀорхъи чӀвачӀого. Гьез цинги тӀалаб гьабулеб букӀана лаззат. Инсанасул тӀабигӀат буго, шагьваталъул цо бутӀаялда гъоз кверщел гьарунахъас, гьезие цо дагьабги цӀикӀкӀун бокьула, гъоз жидее щвараб гьагъаб шагьват гъозда дагьаб бихьулеб буго, щибго гуреб жолъун бихьулеб буго. Гьез цинги цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулеб буго гьагъаб шагьват. Шагьват инсанасул кутакалда, цинги беш гьаниб жо буго цоцахъе кьолеб. Цо дагьаб жоялда кверщел гьабурав чи гӀемерал цӀалев, гӀемерал цӀарав, цо дагьабги цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулеб. Къуръаналъ гьединал чагӀазе хӀинкъи кьун абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Заргьум яъкулун». Тейила, МухӀаммад, жалго гьел кваназе. Ва ятаматтагӀу, хӀайванал гӀадинан кваназе тейила гьел, панаяб дуниялалъун лаззат босизе тейила, ва юлгьигьимул амалу, фасавфа ягӀламун. Жодор хьул халатиялъ цинги махсаразе кквезе тейила, цо дагьаб нахъа лъазе бугила гьезда. Гьединго Аллагьас абулеб буго: «Валладина кафару ятаматтагӀун». Капурал чагӀацила лаззат босулеб бугила, гьел кваналел ругила, кама таъкулул анъам, хӀайванал кваналел гӀадинан. ХӀайваналда, хьихьараб хӀайваналда, цинги кӀанцӀила букӀун гъоб метер букӀине хъвезе буго жо лъалареб, щиб жиндие гьабизе бугеб. Гьагъаб насибат гьабун капурзабазе, цинги ван нару масвалахум, жужахӀ бугила хезул руссун бакӀал. Гьагъадин рукӀунел цо-цо хӀайванал, гьал капурзарал гӀадамазул гьагъадин насибат буго хезул. Гьаб дуниялда гьез гӀумру гьабулеб буго кутакалда чӀобого ракӀалъун, жодорго шагьваталда хадуб, гьез гьеб нухалъ кутакалда бигьаго къотӀулеб буго, амма къиямасеб къоялъ кутакалда гьелъул жаваб кьезе буго гьез. Гьезда лъазе буго цинги жидерго цинги пашманлъи. Аллагьас абулеб буго гьезде: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Заликум бима кунтум тафрахӀун фил ард». Гьеб бугила нуж дуниялда жинда рохулеб букӀараб жо, щибго рохизе ккечӀун хъанчи нужецийила чӀамила гьеб гӀазабинал. Гьеле гьеб буго, хирадиналъул вацал, материальный философия, пикру. Буго цогидаб рухӀияб пикру, монашествоялда жиб чӀараб. Жиндаги бикарабха, Аллагьасе гӀибадат гьаби, гьагъаб черхалъе гӀакъуба гьаби бугин абун. Гьагъаб шагьват полностью жинца хвезабураб. Аллагьасде гӀагарлъи кьучӀ жинца гьабураб, гьагъаб черх чӀваялъун, черх хвезабиялъун, хӀатта уччаби рачинчӀо. Гьедин гӀумру гьабулев чӀужуялъ рихьинчиясги, гьелъги хӀакъикъаталдаги, нилъеца абила, гьеб кӀиябго пикру буго, кӀиялъго цоца данде рагъ гьабулеб пикру буго гьеб жо. ГьабсагӀат Западалъ гьеб пикру, гьеб церквал жаниб гьез хвезабуна, гьелдаса гьел хвасарлъана. Европалъги жакъа цинги бугищина гӀарацги кьолеб буго, жидерго шагьват боркьиялда тӀад цинги гьеб рухӀияб философия гьезул бахчун буго. Церквазде вихханвас гьорив кколел гӀадамал гьечӀо. Амма хирадиналъул вацал, нилъер бусурбабазулги цинги гъол церква гӀадатуна мажгитал, рузман къоялъ гурони мажгитал рачӀунел чагӀи гӀемер гьечӀо. АлхӀамдулиллагь, таравихӀалде рачӀун руго, цинги цогидал Рамазан гуреб моцӀалъ, гьагъаб церква гӀадатуна мажгитал, рузман къоялъ гурони рачӀун гьечӀо. ХӀакъикъаталдаги, гьеб къаркъала хвезабиялъул къиса, гьеб цинги гьеб монашествоялъул гьеб тӀабигӀат чӀвай, гьеб цинги гьеб битӀагӀана, цинги гьабсагӀат жалго гьел монахал гьелдаса тун руго. ХӀакъикъаталдаги ислам буго, хирадиналъул вацал, кутакалда ритӀухъаб дин, жинца хӀурмат гьабулеб рухӀалъулги, къаркъалалъулги цадахъ. Гьелъ инсанасул тӀадегӀанал гьел качествоялъул цин кӀвар гьабураб мехалъ, гьебго цедаго цадахъ дуниялалъул чара гьечӀеб жоялде гъоркье чӀана ислам. Гьелъ гьеб гьабуна багъаризеха гьагъаб шагьват жиндирго рамкаялда, цинги гьагъаб цӀунараб оградалда жаниб. Гьелъ цинги тӀабигӀаталда жаниб, рокъоб, чӀужуялда аскӀоб, амма гьелда нахъе ккун бугеб гьеб жо исламалъ кутакалда гьукъана. Инсанасе хӀалал гьабуна кваназе, гьединго кваналев вугониги гьесие маса квана, рекъараб кваналила, исраф гьабичӀого кванайин абун. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Кулу вашрабу валбису ва тасаддакъу фи гъайри исрафин ва ла махилла». Нужеца кванайила, лъим гьекъейила, ретӀейила, садакъа кьейила. Исраф гьабичӀого, чӀухӀичӀого, чӀухӀ гьетӀечӀого, исламалъ кутакалда рекъел гьабуна рухӀалдаги къаркъалдаги гьоркьоб. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб къаркъалаги рухӀги цӀунун: «Аллагьумма инни агӀузу бика минал жугӀ», дица, я БетӀергьанила, ракъиялъа цӀуне гьарулила, «фа иннагьу биъса зажигӀ», бищун квешаб гьаракь бугила, бакъараб жегьулалъул гьаракь. Гьединго абулеб буго: «Ва агӀузу бика минал хияна», хиянатлъиялъа дица цӀуне гьарулила, «фа иннагьа биъсатил битана», гьеб бугила бищун квешаб ретӀел. Гьединго абулеб буго аварагас: «Аллагьумма инни агӀузу бика минал куфри вал факъри», мискинлъиялъа, куфруялъаги факъруялъаги дица цӀуне гьарулила. «Аллагьумма инни агӀузу бика мин гӀазабил къабри ла илагьа илла ант», гӀазаб, хабал гӀазабаса цӀуне гьарулила. Куфр буго, хирадиналъул вацал, ахират хвей, факър буго дуниял пасалъи. Исламалъ кӀиябго цадахъ гьеб жо Аллагьас абулеб Къуръанда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва къила лилладина иттакъав маза анзала раббукум». Аллагьасул хӀинкъи чагӀазда гьикъараб мехалъ, Аллагьас нужее щиб жо рещтӀинабурилан абун, гьез абула: «ЛъикӀлъи рещтӀинабуна гьаб дуниялда, цинги лъикӀаб букӀунгила ахираталда рукъ». Маккалда рачӀунел мушрикунал цӀехараб мехалъ гӀадамаца, базаралъ рачӀунел: «Гьав МухӀаммад щив чи вугин?» абун, «Нужеда бицунеб жо щибин?» абун, гъоза абулаан: «Гьев чи гьерсихъанги вуго, кагьинги вуго, сихӀручиги вуго». Амма муъминзабазда гьикъараб мехалъ: «Гьев лъикӀав чиги вуго, битӀараб дин босун вачӀарав чи вугин», абулаанила. Исламалъе бокьула жиндирго малъухъа жаниб нилъ рацӀцӀадаризе, цинги дур уровень борхизабизе, къаркъала дур бацӀцӀадабизе черх чуриялъун, каки чуриялъун, гьединго дур рухӀ бацӀцӀадабизеги рукугӀалъунги суждалъунги. Гьаб кӀиябго цадахъ буго. Ислам буго جسد وروح، ودنيا وآخرة، فمسجد فمصنع. Ислам буго, хириял диналъул вацал, рухӀги, къаркъалаги, дунялги, ахиратги, мажгитги, заводги. Гьединго исламалъ баян гьабуна жиндирго хӀакъикъат гьаб кӀалалъул. Гьеб хӀакъикъат, инсанасда жанибего хӀакъикъат баян гьабуна исламалъ. Инсанасул кӀодолъи, къадру-къимат гьечӀо гьаб хӀарщул бижараб ракьалда жаниб. ХӀакъикъаталда гьесул кӀодолъиги караматги буго Аллагьас гъосда жаниб пураб рухӀалъул. Цониги чиясде тӀадкъачӀо сужда гьабин Адамие, гьагъаб хӀарщул гьавурав вугеб мехалъ. Амма кида гьабураб? Гъосда жаниб рухӀги пураб мехалъ, гъосул цинги къаркъалаги гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ амру гьабуна малаикзабаде, гъо Адамие сужда гьабила, Адам кӀодо гьавун, гъосие лагълъи гьабун гуребха. Малаикзабазда сужда гьабун, гьеб алжаниб цохӀо иблисалъ отказ гьабуна. Хириял диналъул вацал, нилъее пикру гьабизе гьаб алжаниб. Аллагьас амру гьабураб мехалъ киналго гьал малаикзабаде сужда гьабейин абун, иблис лъугьана рикӀаризе Аллагьасул амруялда. Кинан? Дунила цӀаласан бижараб бугила, гьевила ракьусан вижараб бугила. РикӀаризе лъугьин бегьуларо, хириял диналъул вацал, Аллагьас сужда амру гьабураб мехалъ. Гьаб нилъееги мисал буго, чанги чӀухӀун гьаб жо абураб мехалъ, яги дибирас, яги лъицабун Аллагьас абураб мехалъ рикӀаризе лъугьун, гьаб щайила гьадин бугеб, гъо щайила гъодин бугеб, рикӀаризе лъугьараб мехалъ лъугьараб жо гьаб иблисалъ гьаб жо. Аллагьас амру гьабураб гьаб жо бетӀер ккараб къисса буго, гьаб кинаб къисса. Гьеб гьекъеса Аллагьас абун мехалъ рикӀаризе лъугьараб жо чӀван ккола, гьекъеса гьаб жо бетӀер ккараб къисса. ГӀадамал руго, цинги кӀиго бутӀа буго гӀадамазул. Цо бутӀа буго лъица жинда рухӀ пураб лъалеб, цинги гьединго лъица жив кӀодо гьавураб лъалеб кинаб халкъалда, жинца Аллагьас кьураб нигӀмат жинда лъалеб, лъица жиндир гьадин берцинаб сурат гьабураб лъалеб, гьев вугоха муъминчи. Цинги цоги къисму буго, хириял диналъул вацал, БетӀергьан жинда кӀочарав, лъица жинда жаниб рухӀ пуравги кӀочарав, лъица жив гьечӀеб атан вижаравги кӀочарав, кинабниги гьеб жо кӀочарав. Аллагьас Къуръаналда абулеб гьесул хӀакъалъулъ: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان, ле инсанила, ما غرك بربك الكريم, гьав хӀалимав Аллагьасдалъун сунцайила мун гуккарав, الذي خلقك فسواك فعدلك, гьадинан берцин мун гьавурав. Нилъер цояб гъеж букӀинчӀани, щиб гьазе бугӀан? Цояб бохъ бащад букӀинчӀани. Нилъер жугьун кӀияб бохълъи бугеб, кӀияб бер, баращадал руго кӀияб гъуждул. Гьадинан ращад гьарун рижун руго нилъ. Аллагьас гьединан дуе лъикӀлъи гьабур мехалъила, мун сундул хъили гӀасилъизе кколев? Нилъеца мисал босани, цо чияс нилъее гӀадамлъи гьабуна, нилъеца гьагъав чиясе лъикӀлъи гьабула. Цинги мисал босани, нилъее цо чияс рукъги босун буго, машина кьун буго, кумек гьабулеб буго. Гьанже дуца гьагъав чиясе цинги квешлъи гьабунани, гӀадамаца нагӀана кьолаха, кьолаха. Гьагъав чияс балагьила, гьадинан лъикӀлъи гьабураб мехалъ, гьагъав чи данде вахъун вугила, гьаб квешлъи гьабулгин. Жакъа Аллагьас нилъ рижун мехалъ, хириял вацал, гьабгощин лъикӀлъи кьун, гьаб жо гьун, нилъер черх бара мина гӀадаб жо. Нилъ Аллагьасде кинан гӀасилъизе бегьула? Кинекеса лъикӀлъиялданде квешлъи гьабизе бегьула? Щиба бизе Аллагь кӀочонев? Инсан вуго. Инсан вугоха, иманги лъолев вуго инсан, капурав вуго. БетӀергьан ракӀалде щолев вуго, кӀочонев вуго. Цинги жиндир Аллагьасде гӀунтӀизаби, жахӀда кколев вуго, мукӀурлъулев вуго. Инсан гьагъадин вугин гӀадинаб, дуниял ругел цинги цивилизация буго гьагъадинаб. Кутакалда пашманлъизе ккараб жо буго дуниялалда, жакъа дуниял кодоб буго, хириял вацал, Аллагь жинда кӀочараб цивилизация. Аллагьасул хӀакъ жедеда лъалареб. Яги цинги чӀванкъотӀун инкар кколеб буго гьез Аллагьасде, яги цинги цо гӀадамал тӀад рес гьаб кколеб къайдалда цинги иман лъолеб буго. Цебесеб тӀахьазда бачӀун буго, Аллагьасила цинги Ибрагьим аварагасде амру гьабураб мехалъ, Ибрагьимицила гьеб лъарияб Къуръаналда гьукъиса буго бечеб гьабураб мехалъ, Ибрагьимица абун бугила Аллагьасде: «Я БетӀергьанилаха, дун дур лагъ вугила, дуца дие кьураб нигӀматги батанани, мун дуца щайила хӀамалареб дир цинги мавридалъуби кквен». Гьагъадинаб цо гӀадамал инсанасул гӀакълуялъ нахъе чӀвалеб, гьагъадинаб жоялде, цинги маргьуялде иман лъуна лъурав чагӀазги. Гьелъул хӀасил букӀана, цоял чӀванкъотӀун капурлъана, цоял цинги кутакалда цинги чӀобогояб щибго гуреб жоялда божана. Жакъа гьаб дуниялалда бугеб цивилизациялъул цо цивилизация камун буго, гьеб жо гӀолеб гьечӀо. Гьеб жо буго рухӀ жинца рикӀкӀунеб, къаркъала рикӀкӀунеб, дуниялалъеги ахираталъеги жинца хъулухъ гьабулеб цивилизация. ГӀадамазул хӀукъукъаз цадахъ Аллагьасе хӀукъукъал жез кьолеб. Гьеб буго, хириял вацал, الحضارة الإسلامية. Гьеб буго исламияб цивилизация. Гьеб цинги жакъа дуниялалда, жиндир кирго дуниялалда исламал гӀадамал рахӀулеб, цинги дугӀатал жиндир гьечӀеб, цинги жакъа къадру-къимат жодор гьечӀеб, цинги жакъа материальный рахъ букӀа, рухӀияб рахъ букӀа, букӀине кколеб къайдалда гьеб кӀудияб цивилизациялде бусурбабазда бажарулеб гьечӀо цебе лъун, гъоз борцине букӀине, гьаб цивилизациялдаги гьалдаги гьоркьоб. Кинаб цӀикӀкӀараб бугеб? Гьеб исламияб культураги, гьеб цивилизацияги, яги исламалъул гьеб логика, гьеб буго цинги дуниялалъулги ахираталъулги, рухӀалъулги, цинги гьаб рухӀалъул, къаркъалъул, гьеб жо жакъа бусурбабазда бахъун чӀезабизе кколеб. Щайгурелъул исламияб уммат буго жакъа бих-биххун, бикь-бикьун, гьелъ цинги гьеб жо, цохӀо культура, цохӀо пикру. Гьелъ цинги гьезда бажаричӀо гьагъаб кӀудияб цивилизациялде, гьагъаб цивилизация лъун гӀадамазе борцине букӀине. Жакъа цохӀо жогун бихьулеб гьечӀони. ГӀурусаца абула «по сравнению», цо борцизе, борциялъун гьалил жугьинал. ГӀарабацаги абула: «وبضدها تتميز الأشياء». Цо жо гӀакс, сордо бачӀараб мехалъ нилъер къоялъул къимат лъугьараб. Жакъа исламалъул цивилизация кин лъалеб, гъо жо букӀунеб къайдалъ халкъалъ цебе лъуречӀони? Аллагьас цинги, гьелъул цинги хӀасилги буго, гӀадамал хутӀан цинги тӀоцеве авараг ваккараб мехалъ гӀадинан, цинги тӀоцебе ислам баккараб мехалъ гӀадинан. Аллагьас сипат гьабун гьел чагӀазе, بسم الله الرحمن الرحيم، Аллагьас абулеб, дуца дур динги бацӀцӀадабила гьабулеб Аллагьасе, мун вугила Аллагьас жинда вижараб диналда. Аллагьасул калимазе хӀезе гьечӀила, амма гӀемерисел гӀадамазда лъалеб гьечӀила гьеб дин гьединаб букӀин. БитӀун буго, хаднат вацал, гӀемерал гӀадамазда лъалеб гьечӀо. Жакъа исламалъул гӀалимзаби руго, цояс кӀарчанлъи гьабулеб буго, цоял цинги хӀинкъулел руго жиндаго тӀадаб жо кьезе, ризкъиялда хӀинкъун, гӀумруялда хӀинкъун, цинги цоял цинги кӀвахӀаллъулел руго, цоял цинги дуниялалда хадув гӀекерахъулел руго. Гьеб исламияб гӀилму букӀине кколеб къайдалъ цебе лъун бажарулел гьечӀо, гьелъул приборал яги хун руго, яги кӀвахӀаллъун руго. Ватулел гьечӀо исламалъул жаниб букӀине къайдалъ гьеб жо кьун кьолеб бакӀ. Гьединго гьав гӀалимчияс бицунеб буго, къватӀиса хӀукуматалъ рачӀарал цо пуланав чияс гьениб абунила. Парижалда рихьана жеда буддизм босулел чагӀи, буддизм. Гьеб буддизм щиб жо кколеб? Гьеб буго نحلة مضحكة، гӀадамал релъанхъулеб вера бугеб жо. ГӀадамал жинда тӀад релъанхъулеб, ханчи лагълъи гьабулеб вера бугеб жо. Гьениб щун буго Франциялде гьезул гьеб ахӀулел чагӀи. Гьел ругоанила бетӀерги кӀкӀван, бакьцӀинги цо расги бугила гьадинал. Гьаб жо магӀна щиб? Гьав буддист вукӀина, тӀойтӀ абулеб жо. Гьагъале дин. Гьеб диналъул чагӀи руго Парижалде щун дагӀват гьабулеб. Гьел ахӀулеб гьелде. Жакъа нилъерин абун хезмат вацал, цинги жакъа дун Шамил хъалугуни, гьаб дир Москваялъ бужун тӀов дигун гъоркь нечӀо. Цо витӀер гьав цо чи вугони, тӀокӀ батӀа цо витӀер хӀакъ лечӀо, гьагъаб битӀун ицӀе гурони. Цинги цоги рахъалъе гусой кир ругел. ХӀакъикъаталда нилъеда Аллагьас къиямасеб къоялъ гӀайиб чӀвазе буго, нилъер кӀачанчиясул нилъеца, нужеца кабурзабазе букӀун къван ислам бихьизабунищ, гьезие бицанищ нав? Хириял диналъул вацал, жакъа нилъер общий жан бачӀун фасалъи, цебесеб уммат жинца фасад гьабураб. Исламияб общество буго жакъа, исламияб общество букӀана байбихьуда кутакалда тӀегьала жо, тӀегьама чӀин бугеб авараг тӀоцеве вачӀараб мехалъ, гӀадамалги тӀолъугӀана лъикӀаб нухтӀе, берцинаб нухтӀе, гьезие жавабги букӀана кутакалда бачӀунеб. Амма цинги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم، «يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم». Аллагьас гьезие абураб мехалъ, нужеца цинги Аллагьасеги Аллагьасул аварагасеги жаваб гьабе, гьеб бакӀалда жаниб нужее чӀаголъи. Къатада абурав гӀалимчияс абунила, Къуръан бе, Къуръан жаниб бугила чӀаголъиги, божилъиги, хвасарлъиги, дуниялалдаги ахираталдаги гьев цӀунеги бугила. Амма жакъа цинги гьагъаб гуж бачӀун буго, динал жакъа пасалъулеб буго, щай? ГӀилла буго гьелъие, жакъа гӀадамаца дин кколеб буго сурат хӀисабалда. Жакъа цинги тема хӀисабалда нахъе чӀвалеб буго гьеб жо. РетӀел хӀисабалда, цебе загьир кколеб буго, цинги хӀакъикъаталдаги гъосда, Аллагьасдаги гъосул чӀужуги дин гъосда букӀин къвада лъалеб батулеб гьечӀо. Цинги гьединал чагӀи тӀоцебе исламалда хӀакъир гьарунахъа, исламалъ абун буго гьединал чагӀазе сипат гьабун. ليسوا رجال دين، диналъул бихьинал гьел гурила, هم تجار دين، диналъул базаргаби ругила гьел. يأكلون بالدين ولا يخدمون بالدين، дин кваналеб бугила, диналъе хъулухъ гьабулеб гьечӀила. يأكلون الجماهير ولا يخدمون الجماهير، жамагӀат кваналеб бугила, жамагӀат тӀобитӀулеб гьечӀила. Гьединаб къабихӀ сипат гьабун Аллагьас гьаниб Къуръан бицунеб буго, гъол жугьутӀазул гӀалимзабила, гъозул дуниял тарал чагӀиги, гъоз кваналеб букӀана гъозул боцӀи, гъол цӀунизе кколеб бакӀалда, гъол Аллагьас нухтӀе рачине кколеб бакӀалда, гъозул боцӀи кваналеб букӀанила. СубхӀаналлагь! ЖугьутӀазул гӀалимзаби, жакъа гьаниб гӀалимзабаз абулеб буго, гьединал гӀалимзабазда ишара гьабулани, квешал гӀалимзаби кколила, гьагъал жугьутӀазда релълъинарун руго, гьагъал исламалда, исламалъул боцӀи кваналел, гӀадамалги нухда тӀоритӀуларел, цинги Аллагьас нилъ цӀуна гьединал чагӀаса. Хириял диналъул вацал, нилъ рорчӀизе ккола, нилъ ригьинчӀо, нилъер рес гьечӀо, гьаб нилъер кутакалда гӀибадаталъул заман бачӀун буго, нилъ кутакалда руссине ккола гьаб моцӀалде, гьаб буго тӀагӀаталъул моцӀ буго. Нилъее Рамазан бачӀун, нилъеда цӀияб гӀумру байбихьила. РачӀа нилъеда цӀияб хъахӀаб тӀамач кьун, гьабалъасан байбихьилин. Ола дица гьаб Рамазан бачӀараб мехалъ, дир гьаб гӀумруялъул гьадин жо хисизабила. Дица дир гьаб гӀумруялъул гьадин жо цӀияб байбихьила, гъоркьиса букӀинчӀеб программаги бахъун, нилъее цӀияб рес буго Аллагьас. Гьаб Рамазан моцӀ, рачӀа нилъеца цӀияб гӀумру байбихьилин, гьединал босун программа мусабе. Цересел умматал Аллагьас гьалаг гьаруна, диналда жаниб гъорасанилъ гьармехалъ. Аллагьас нужеги тавфикъ кьеги. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.